Snăn lŏ hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega khăp iêng. Ară anei drei mâo klei bi tuôm dơ̆ng hlăm klei blŭ đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Hlăm klei đăo Aê Diê anăn drei mâo klei mngač. Kơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng drei. Dơ̆ng mơ̆ng mâo klei roh gah. Snăn, klei roh gah, ƀiădah mơ̆ng čiăng mâo klei pĭt pui mơ̆ng Aê Diê ti ƀuôn leh, luk đưm đă ră hlâo dih, klei jing sua, klei jing mnuih leh anăn, snăn, ƀiădah klei čhưn, drei Dega klei čhưn, cái sự tham muốn kơ ñu anăn, klei jing čiăng tư̆ čuă ngă jhat anăn jing, msĕ si ƀiă mnuih apa lă, hlăm lam anăn msĕ si ñu mâo pô msu, msĕ si yang jhat, dôk leh, dôk leh, ta ƀuh leh. Ơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei khăp iêng. Drei bĕ drei mâo klei đăo Aê Diê leh, klei khăp drei mâo klei săn asei mlei. Leh anăn drei srăng mâo klei lăn ngă yang ak Aê Diê srăng brei kơ drei. Snăn anăn hĭn drei ƀuh hlăm čar dap kngư drei. Hlăm klei ku, Sia, Êa Sôl, leh anăn Êa Kar, leh anăn Êa Hliao. Snăn, ƀiădah snăn, nik nak, hlăm čar Dak Lak drei, hlăm čar dap kngư drei. Snăn, hŏng êa, si Yuăn mơ̆ng dưr dih, tlei si Yuăn, leh klei Yuăn, jih jang ƀiădah Yuăn klin mơ̆ng Hà Nội dih, leh anăn čiăng plah sua mă anak čư̆ čhiăng Dega leh hlăm čar, lăn ngă êa ngeh. Ñu knŏng ñu hriê mă mrâo anei, ƀiădah drei mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, drei jing mnuih pô dơ̆ng brah atŭt čiăng ƀơ̆ng. Snăn hĭn, ñu duah lum leh êlan ñu, ñu čiăng ngă kơ drei. Ñu bi dưm tŭ anei, dưm tŭ dih, si tơmô. Lum leh êlan ñu, ñu dưm tŭ drei. Ñu ƀiădah čiăng ngă jhat kơ drei, čiăng mă drei, čiăng jing hlŭn kơ ñu. Snăn, ơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei khăp iêng. Snăn klei Aê Diê blŭ ñu lač: Đăm khăp kơ lăn ala ôh. Čiăng ngă đăm khăp lăn ala. Snăn, drei dôk hŏng klei mŭt, drei mâo thâo hluh, mâo thâo săng, klei čiăng ngă khăp lăn ala. Ƀiădah drei, lăn drei, hma drei, drei čhĭ kơ arăng, snăn čhĭ kăn dôk čhĭ mơh, leh anăn brei kăn brei, dah brei, leh ñu mâo klei. Anăn hriê hĭn, ară anei hĭn, ñu mthua mă klei anăn, ƀiădah êlâo dih, ñu hriê čiăng ngă tập thể, tập đoàn, ưu tiên đồng bào, ưu tiên dân tộc, anăn leh ñu. Anăn tŭ mơ̆ng ñu. Mơ̆ng mâo snăn, mơ̆ng đô ñu leh, ñu čiăng mă, mă, ñu leh čiăng mă, mă. Anăn kluôm snăn, anei, ñu duah dưm, anei, bŏ ñu leh. Bŏ ñu leh jih kơ, nông trường jih kơ ñu mơh. Djăp mta công ty jih kơ ñu mơh. Snăn, drei leh mâo lăn kpĭ. Mâo lăn ñĕ ñŏk dŏ ară anei hĭn. Anei hĭn bŏ ñu anăn hĭn, si ñu jing. Ƀă xã ñu mơh, ƀă thôn ñu mơh, ƀơ̆ng prăk ñu mơh, ƀă tòa án công an ñu mơh, ñu leh ƀơ̆ng quân đội quân sự ñu ai mơh. Mdŏ drei ti leh ngă. Drei leh, knŏng mâo klei tui drei đăo kơ Aê Diê yơh, drei srăng mâo klei tui, drei biă đăm tui hluê ñu ôh. Snăn anăn anak čư̆ čhiăng Dega drei. Drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn ăt ngă mah jiăng ñu, ƀơ̆ng mah jiăng ñu, si tơ hă, ară anei hĭn. Hội thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Leh anăn klei đăo phung mkăn ăt msĕ mơh drei ƀuh ară anei hĭn. Ti Grek. Leh anăn ti mă ti Grek. Leh hu, ti Yuăn pia hu yua, leh anăn bi huĭ, leh phung dua anăn. Leh đối tượng, Yuăn pia đối tượng, bi dưm kơ klei soh. Ti ñu, ñu mâo klei soh yơh hă. Tơdah sa čô mnuih pô đăo kơ Aê Diê, dah kơ klei čiăng ngă. Aê Diê lač, leh. Čhĭ čiăng drei pô dơ̆ng. Amâo dưi klam ôh kyâo bi kal. Anei. Leh anăn sa Satan yang jhat mơh hŏk čar anei. Anei sa čhĭ ară anei hĭn sang Aê Diê. Hlăm ala čar dap kngư drei, pia sang Aê Diê Satan yang jhat. Ngă čiăng drei, bi mdjiê drei. Leh anăn, nik nak ñu čiăng mă lăn ala drei. Snăn ñu bi mdưm dôk anei, dôk anăn, dôk dih. Klei đăo tui si arăng dơ̆, klei arăng dưm giáo hội tui si arăng dơ̆, mă klei tui. Ya ngă ñu, ñu duah mă êmnêč, duah mă êlan anăn ñu ngă kơ drei. Ơ, ƀuh yơh. Leh čhal drei, leh mnuih čhat ƀai, čhal drei, mnuih dôk, leh bi kdơ̆ng hŏng kruk na. Snăn, tơdah ñu mâo klei jăk mơak, leh anăn thâo rông ba klei djăp mta, klei pô jing, klei tăp mđơr. Sĭt mâo, mâo tŭ anăn lăm. Drei jing mnuih pô lăn sĭt. Si ngă anak čô drei. Ñu jing arăng hĭn. Si ngă mĭt wa khua mduôn ngă leh. Tôm ngă ling, tôm ngă hăn bĭt kơ ñu. Ƀiădah anăn tŭ dưn mâo arăng hĭn. Mâo mâo sa mta tŭ dưn mâo drei. Snăn yơh. Arăng lač đăm tui hluê phung lăn ala. Lăn ala knŏng ñu čiăng bi rai drei. Lăn ala knŏng ñu mâo klei bi rai drei. Čiăng mă klă sua mă lăn ala drei. Snăn msĕ si klei đăo. Yuăn pia klei đăo anei ñu nao mbĭt hŏng msĕ si klei bi blah ngă. Drei bi blah ngă, ƀu djŏ bi blah ngă, djŏ ti bi rai ôh. Drei bi blah klei jăk. Drei čiăng klei jăk, drei čiăng klei êngiê, drei čiăng klei êđăp ênang, drei čiăng mâo klei tăp tơr. Ƀiădah phung arăng hriê mă mơ̆ng dưr lih, Yuăn klin kơ dưr, mâo mâo sa mta kơ. Tui čuă ngă jhat, arăng mâo bi tui čuă. Ơ, jhat. Anei, drei bi blah klei jăk. Ƀu djŏ ngă drei mâo ngă sa mta kơ ñu, drei mâo bi mdjiê ñu, bi mdjiê drei. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hră êlâo drei băm drei. Ñu čiăng bi mdjiê jih jang anak čô čiăng Dega drei. Čiăng jing hlŭn mnah. Snăn. Phung trưng. Găp djuê anei pôl ñu lač kăn leh ñu uêñ noh hŏ. Phung lăn hŏ. Ƀiădah lač ñu dưi ƀiă. Ya. Lač thăm se gah kơ anak čô čiăng Dega drei. Mâo mâo lač klei dưi. Čiăng mă mă mtă tui. Čiăng hil tui mjah, čiăng hil rưh kơ. Snăn ñu čiăng hal ñu khăp. Ñu mâo, mâo sang kơ kyua anei. Kyua biă mơ̆ng drei. Khăp kơ ñu đei. Klei ri lĕ đưm, đăm rông êmông. Êmông khăm nă mnuih. Jak lă, blŭm lă. Brư̆, brư̆. Ñu čih điêt, mơ̆ng điêt ñu blŭm. Truh ñu prŏng lă. Ñu lŏ blŭm kơ tah. Ñu pa tiăng, ñu lŏ blŭm kơ teh ƀơ̆ng ñu teh. Sĭt mơ̆n, drei rông ba phung čăk ƀai. Phung klin. Ñu pơtô, ñu pơtô, ñu lia drei. Ñu dôk ñu ka mâo klei ñu, ñu lia drei. Ñu thâo blŭ, ñu klei luar. Klei di blŭ leh. Yang čăk ñu amă klei luar. Ñu mâo sa mta klei čĭt ñu. Ơ, jih jang phung drei, anak čô čiăng Dega. Drei bĕ, drei mâo klei mdĭ, drei mâo klei dơr. Phung ngă bruă klei mdĭ msĕ mơh. Drei ih wĭt, wĭt dơr bĕ kơ djuê ana ih. Ayŏng ih, adei ih, amĭ ama ih, ƀuôn adei ih. Aê Diê srăng mă bruă. Lăn ala anei Aê Diê mâo sang rai, mâo sang pioh. Aê Diê srăng bi rai dih. Ti hruê ñu, ti mông ñu, ih amâo thâo. Srăng ih ƀuh arăng hĭn klei jưh. Lăn put čim kai, arăng ñu pia dôk kơ ti Đài Loan. Jưh tŭ jưh sang. Leh ñu mâo lu čar klei blah ngă, sang rai tŭ rai sang. Ơ, snăn. Kyua klei mâo jăk, kyua klei mâo čang. Arăng čang snei ñu čang čih. Arăng nao snei ñu nao čih. Snăn kơ ih mui bi mdơ̆ng jăk ai ni, lŏ kơ jih jang phung găp djuê, anak čô čiăng khăp yang tŭ mŭt lăn ala anei kăm